አኽባር እብ ርሒቡ። ወዚር ኻርጅየት አሰይድ ዑስማን ሳልሕ ልእከት ርኢስ ኢሳያስ አፈወርቂ እት ርኢስ ጅምሁርየት ሱዳን ዑመር ሐሰን አሕመድ አልበሽር አብጽሐ። ልእከት ርኢስ ኢሳያስ ክፋል ናይለ እት ፍንጌ ክልኢተን ድወል ገብእ ለዐለ ትሉሉይ ጎማት ትገብእ፣ እት አደቀቦት ክልኢተን ድወል ወሰዳየት ሽርከት ለረከዘት ተ። እት ዮም 11 ሴፕተምበር እት ከርቱም ለገብአ ልቃእ፣ ርኢስ አልበሽር መትሐሳር ሕኩመት ኤሪትርያ እት ሓድር ተህሌ ሱዳን ሐቆ ለሐመደ፣ እለ ትፈናተ በራምጅ ለህሌት ዕላቀት እግል ክልኢተን ድወል ወገባይል ለለአከስብ ክምሰል ተ ሻርሐ። እሊ ክነት እንቱ፣ ወዚር ዑስማን ሳልሕ ምስል ናይብ ርኢስ ጅምሁርየት ሱዳን ዐሊ ዑስማን መሐመድ ዲበ ወደዩ ልቃእ፣ ዕላቀት ወመሰዳዳይ ኤሪትርያ ወሱዳን እግለ መንጠቀት መሰልሰል ናይ ሽርከት እባ ገብእ እቡ አግባይ እግል ልደቀብ ክምሰል አተፈገው፣ ምነ አካን ለባጽሐተነ ሐብሬ ተአፍህም። ናይብ ርኢስ ጅምሁርየት ሱዳን ዐሊ ዑስማን መሐመድ ደሀብ ተውሳክ፣ ተረት ኤሪትርያ እት ህድግ ሰላም ሱዳን እንደ ሐመዳ፣ ዕላቀት ኤሪትርያ ወሱዳን እግል ክልኢተን ድወል አህምየት እተ ክምሰል ቡ፣ ናይ መንጠቀት ቀደህይ ለህሌት ታሪካየት ዕላቀት ለተደቅብ ክምሰል ተ አፍሀመ። ሰፊር መሐመድ ዑመር መሕሙድ ልእከት ርኢስ ኢሳያስ አፈወርቂ እት መልክ ስዑድያ ዐብደለ ቢን ዐብደልዓዚዝ እት ዮም 12 ሰፕተምበር አብጽሐ። ልእከት ርኢስ ኢሳያስ እት አደቀቦት ዕላቀት ኤሪትርያ ወመምለከት ስዑድየ ክምሰልሁመ እግል ክልኢተን ድወል ለከስስ ቀደየት ገብእ፣ ርኢስ ኢሳያስ እግል መልክ ዐብደላ ዓፍየት ታመት ወእግል ሸዐብ ለዐድ ሰኔት ትምኔት ተምነ እግሎም። መልክ ዐብደላ ቢን ዐብደልዓዚዝ እብ ተረቱ፣ አደቀቦት አህምየት ዕላቀት ክልኢተን ድወል እት ሻርሕ፣ እግል ርኢስ ኢሳያስ ዓፍየት ታመት ወእግል ሸዐብ ኤሪትርያ ህዬ ሰላም ወመትቀዳም ታምና። ሸዐብ ማይ ለለአበደ ወራታት ምኑ እንደ አዝመም፣ ዲብ መትነፋዕ እግል ልትደገግ ወረይም ለአንጻራ ሩእየት ወደሚር እግል ልህሌ እግሉ፣ ክምሰል ወጅብ ውዛረት አርድ፣ ማይ ወድዋር አትፋቀደት። ለምን ቅስም ማይ ለትረከበት ሐብሬ፣ ዲብ አሽቃል ብና፣ ሕጽብ መካይን፣ ዲብ አብያት ለህለ ጀራዲን፣ እብ እዳረት መዳይን ወሽብህ መዳይን ለሸተል ዕጨይ ወዕንቦባ እንደ ሰፈው ማይ ነዲፍ ለለአዘቡ እተ ክምሰልሁመ፣ ዲብ አብያቶም ልግባእ ወእግል ሐርስ ምና ተሐፈር ዐወሊ ማይ አዝበዮት ምና ማይ ለለአበደ ወራታት ክምሰልቱ እንደ አሸረት፣ ሸዐብ እብ ተድቢር እግል ልትነፈዕ እቡ አትፋቀደት። ሸዐብ ድሉይ ለህለ መሻርዕ ማይ እግል መንፈዓቱ ክምሰልቱ እንደ ፈሀመ፣ መስኡልየት መታበዓቱ እግል ልርፋዕ እንደ አትፋቀደት ለሐብሬ፣ እግዳም ሰበብ መሕገዝ ማይ ገብእ ለህላ፣ ከሪብ ክጡጥ ልግባእ ወሞቶራት ዲቡ ዲብ ወክዱ ለለአትሐዝ አሳናይ እግል ልግባእ ወአተላላዩ ደማን እግል ልትርከብ ላኬት። ዐያን ማይ ላቱ፣ ከዛነት ወአሽራም እብ ጨበል ወመርግ እግል ኢልትመላ፣ እግል ልትካረር፣ ምን ዐወሊ ለልትነፍዖ ሐን እርድ ለህለ ማይ እግል ልረዘቅ፣ እግል ልክደሞ ወምን መትሸርሻር እግል ልትደገጎ፣ እብ ፍንቲት ዲብ መዳይን ለነብሮ ለእቡ እንደ ትነፋዕከ ማይ እብ ሐዲስ ዲብ መዓል ክምሰል ልውዕል እግል ልግባእ፣ ግራብ እግል ልዳለ እግሉ ወዝያድ እግል ልትድብሮ ክምሰል ወጅብ ሻርሐ። ማይ እግል መንፈዓት መናበረት ሐርስ ወብዕድ እንደ ትበህለ፣ እብ አብለውየት ክምሰል ልትካፈል እንደ አሸረት ለሐብሬ፣ አግቡይ ተውዚዕ ማይ ዲብ አብያት ምን አካን ዲብ አካን ክምሰል እትፈናቴ፣ ወብዝሒ መትነፈዓት ወዒን ማይ ለተህይቡ ቅያስ ማይ ክምሰል እትሐደድ እንደ አሸረት፣ ምን ዒን ማይ እብ ናይ እደ ማሱራት መራክዝ ተውዚዕ ክጡጥ ወብዕድ እት መንፈዓት ክምሰል እትዋዛዕ፣ ዲብ እሊ ማይ ግምሽ እግል ኢልብዴ መታብዐት ወምስዳር ሻፍገት እግል ለህሌ ምህም ክምሰልቱ ዋደሐት። ዲብ ደንጎበ ለሐብሬ፣ እግል ሕፍዘት ማይ ወትርበት ለሰደ ብንየት ተሕትየት ወወራታት ሐርስ ምስል ጣቢዐት አርድ ለገይስ እግል ልግበእ፣ ወአሽቃል ሸትል እብ ደረጀት መዳንን እብ አትወቀለት እግል ልሸቄ ቱ እንደ አትፋኔት፣ ክል ወራታት እብ አዋጅ ወቀዋኒን ማይ እግል ልጊስ ወርዝቅ ማይ አጅያል እግሉ ክድመት እበ ለህይብ እግቡይ እግል ልትሐፈዝ ወልትረዘቅ አትፋቀደት። ስካን ካንቶቤር ስዊዘርላንድ፣ እብ መናሰበት ዝክረት 52 ሰነት መትአንባት ንዳል ክፋሕ ምሳላሕ ሸዕብ ኤሪትርያ እተ ወደው ልቃእ 30 ዓይላት ሹሃዳ እግል ሰነት እግል ልራዑ ገለድ በአው። ለመዋጥኒን ሄል ሴፕተምበር፣ ዕለት ዝክረት ሌጠ እንዴ ኢትገቢ፣ እሹሃዳና ወዓይላቶም ለብናቱ ሕሽመት ወረሕመት ለእንሸርሕ እታ ወፊናሆም ለነተምም እታ ክምሰልሁማ ገለድና ለነጀድድ እተ መናሰበት ክምሰልተ ሸርሐው። ስካን ካንቶቤር እብ ተውሳክ እሊ ምን ግም እት ምግም ለልትወራረስ ዓዳት ሰዳየት ክል መዋጥን ድለ መቅደረቱ ሳምሓ እባ እግል ሻርክ እቱ አትፋቀደው። እብ ጀህት ብዕደት ጃልየት ኤረትርዪን ስካን ኑርንበርግ ኤርላንጌ ጀርመን እግል አርዘቆት ሰንዱቅ ማነት ሹሃዳ ለልውዕል ዝያድ ክል 1300 ዩሮ ክምሰል ትባርዐው ውዛረት ዐመል ወደማነት እጅትማዕየት ሓበረት። ለመዋጥኒን ሰዳየት ዓይለት ሹሃዳ እግል ሕኩመት ሌጠ ለልትሐደግ ክምሰል ኢኮን እት ሻርሖ፣ አዜማ መጦር ሸዐቦም ወሕኩመቶም እንደ ገብአው ምኖም ለልጠለብ እግል እትምሞ ዱልያም ክምሰል ህለው እብ ድግማን አከደው። እት መዲነት ዓሰብ እዳረት ደዋይሕ ሸካይቶ ለትበኔት ዕያደት ባሕት መስከረም ለትትሓመድ ክድመት ተይብ ክምሰል ህሌት ስካን አሻርሐው። አሰይድ ዑስማን ዓስ ወአሰይድ አስዑዲ መሐመድ ቴትሓባ እግል ኤሪና እተህበወ ሐብሬ፣ ክዳማት ዓፍየት ምን ቅሩብ ምን ኢትረክብ እት አምዕለ መናብረት ክምሰል ተትጋዳዕ ዲብ ሻርሐው፣ እለ ድዋራቶም ብኒት ለህሌት ዕያደት መትነፋዕት ናያ ምንገአው ፋርሓም ክምሰልቶም ሻርሐው። ህቶም እብ ተውሳክ ለዕያደት ፈህሞም እት መጃል ዓፍየት እግል ለዕቤመ ተረት ክምሰልባ ዲብ ሻርሖም፣ እግል አርወሓቶም ወእጀኒቶም ምና ለልዓድ ሕማማት እግል ልትነጀው ተረት ዐባይት አገደ ክምሰል ህሌትመ ሐበረው። አሰይድ ዐሊ መሐመድ እብ ተረቱ፣ እተ ዕያደት ለሸቆ አንፋር እት መትንፈዐት ለለርእዎ መትሐደር ወመትሐሳር ሐመዳ። ለነፈር ዕያደት ሻብ በህለት ነፈር ዕያደት ሻብ መሐመድ እድሪስ እብ ተረቱ፣ እት መርከዝለ ዓፍየት ለልትሀየብ መሓደራት ወጎማት መትናፋዕት ፈሀሞም እት መጃል ዓፍየት እግል ልዚድ ምን ወዳ፣ መትናፋዕት ዕልቦም ዘይድ መጽእ ክምሰል ሀለ ሐበረ። ለስካን እት ደንጎባ ለዕያደት ክዳማት ሰኒ ወዳይም እግል ተሀቦም ተማም እግል ራዕዋ ክምሰልቱ ዲብ ለሐብሮ፣ ለእግል ሰርጉላ ነዳፈት በህለት ለሰርጉለ ነዳፈት ድዋር ህዬ ዝያድ እግል እተላልዎ ክምሰልቱ አከደው።